تہاکوں فیس بک پیجز دا کم سکھاوݨے۔ تساں روزانہ 30، 40، 50 ڈالر کماسو، مہینے دا کم سے کم 2 کنے 2.5 لکھ روپیہ کماسو۔ کوئی لیپ ٹاپ دی ضرورت کینی، کوئی کمپیوٹر دی ضرورت کینی، ہک موبائل دی ضرورت ہے تے نال انٹرنیٹ دی ضرورت ہے۔ تساں ویڈیو ݙیدھے پئے وے، ایندا مطلب ہے تہاݙے کنے موبائل ہے پیا، لیکن سکھاوݨ واسطے ٹائم چاہیدا ہے۔ میں 10 اگست دے بعد اپݨا پنجاب دا ٹور شروع کریندا پیاں۔ ہر ضلع اچ ونڄ کے میں انشاءاللہ تساں ساریاں کوں سکھاوݨے فیس بک پیجز کیویں چلاوݨن، انہیں دے اتوں کمائی کیویں تھیسی، ویڈیوز کتھوں آسن، کیویں بݨسن، کیویں اپلوڈ تھیسن، پیج مونیٹائز کیویں تھیسن، اور تساں مہینے دا 2، 2.5 لکھ کم سے کم، کیا؟ کم سے کم، تھوڑے کنے گھٹ کنے گھٹ 2 کنے 2.5 لکھ روپیہ مہینہ تساں کیویں کماوݨے، ایندا انتظار کرو۔ میرا ارادہ ہے کہ ہمیشہ گلہ ہوندے رحیم یار خان آلیں دا تے مظفر گڑھ دا، کہ امتیاز بھائی تساں سارے دا ناں گھندے وے، سارے کوں کریندے وے، ہر جا تے انسٹیٹیوٹ وی بݨائے وے۔ نہ تساں اپݨے ضلع دا سوچے تے نہ تساں رحیم یار خان دا سوچے۔ میں انشاءاللہ پہلا بیچ سٹارٹ کرݨے فیس بک پیجز دا رحیم یار خان کنے، تے اوندے بعد مظفر گڑھ کنے۔ ہݨ مظفر گڑھ کنے تے رحیم یار خان آلے ریڈی تھی ونڄو۔ انشاءاللہ 14 اگست دے قریب قریب میں پورا ہک بیچ بݨیساں، فزیکل آ کے تہاکوں سیٹ اپ کر ݙیساں، فیس بک پیجز بݨا ݙیساں، اکاؤنٹ بݨا ݙیساں، مونیٹائزیشن، ارننگ تک اے سارا کجھ تہاݙا بھرا تہاکوں ہتھ پکڑ کے کرویسی۔ جیڑھے ہن نا او ٻئے لپڑ شپڑ چمٹے، جیڑھے شور کریندن، خواہ مخواہ کھڑکدن، لوکیں کوں تنگ کریندن، او تئیں ویڈیو کنے تھی ونڄن سائیڈ دے اتے۔ جیڑھے بچن میݙے بھرا تے میݙیاں بھیݨیں، تیار تھی ونڄو۔ ساریں کنے پہلے رحیم یار خان، اوندے بعد مظفر گڑھ، اوندے بعد انشاءاللہ پاکستان دے ہر ضلع اچ ونڄ کے ہر بندے دے موبائل اچ فیس بک دے اکاؤنٹ بݨواوݨن، فیس بک دے پیجز بݨاوݨن، ہر بندے کوں ویڈیوز ݙیوݨن، ہر بندہ فیس بک تے ݙیسی تے مہینے دا روزانہ دی بیس تے اچھے خاصے پیسے کماسی۔ کیویں لڳے پلان؟ او جی لیپ ٹاپ چاہیدا ہے، او جی سکل چاہیدا ہے، کئی شے نہیں چاہیدی۔ تہاکوں سکھاوݨ واسطے ہک بھرا چاہیدا ہے، ہک اوندا مشورہ چاہیدا ہے، تے ہک اچھا میتھڈ چاہیدا ہے، طریقہ چاہیدا ہے، ٹرک چاہیدی ہے، جیڑھی کہ میں تہاکوں ݙیوݨے۔ تیار تھی ونڄو، ویڈیو کوں سیو کر گھنو، اڳلی ویڈیو دا انتظار کرو کہ رحیم یار خان تے مظفر گڑھ کݙݨ، کیڑھی ݙیہاڑ، اور اپݨے موبائل تے ٹاکی شاکی مار گھنو۔ ایندے اتے ہݨ غیر ملکی فیس بک آندی پئی ہے، جیندے اتے تساں مہینے دا 2، 2.5 لکھ روپیہ کماسو۔ اے صرف ڳالھ ہی نہیں، اے کورس نہیں، اے انشاءاللہ گارنٹی ہے۔ او ڳالھ ہی کینی، ایں کرائے، اوں کرائے، اوندے بعد تہاݙا سلسلہ شروع تھی ویسی۔ نہ، نہ، کرویسوں۔ کیا؟ کرویسوں۔ ہݨ میکوں لڳدے کہ مظفر گڑھ تے رحیم یار خان آلے ضرور راضی ہوسن۔ ویڈیو کوں زیادہ کنیں زیادہ شیئر کرو تاکہ جلد از جلد اے شروع تھیوے۔